Guest, Shri K.H. Sele Anthony, former Director, HRD, North Eastern Council. Puhai jitaovi Poumai Naga Catholic Mei vei former president alie. Süthai jitaovi guest of honour, zhuvi cultural session hi guest of honour, Shri Thaikho Peter, ex-MDC, puhai former president of Poumai Naga Catholic Mei. Süpuo nou request süpuo nou bue, priest maitao, nuns maitao, all former PNCM presidents and secretary maitao, special invitees maitao, yala village chief, chairman and secretary, patrons and donors, nemaitao leshi nou itaovi stage hi pa, bufu pe nou pa puh dakhai nou bue. Jitaovi host village, Phaibung Khullen vei village chief, aliro village chairman and secretary, süthai baimoa jitaovi local Baptist church vei pastors, nemaitao nou leshi nou pa, netaovi buhai, jitaovi stage hi nou pa puh puh yaotia, netao hinsü request süpuo bue. Asa shiji, yu ha mam te te hinou, pao sü dakhai nou bue. Executive maitao sü, committee maitao sü, itaovi host maitao sü nou, delegates maitao te sü, mai vul tavula buyu maitao te sü, welcome sü nou bue. Poumai Naga Catholic Mei Golden Jubilee, 25th Sectional General Congress cum Priestly Ordinations, second day ha kuhia nou bue. Chao, itaovi chief guest ha, sütao sü nou, itaonou PNCM maitao nou, sütao sü nou, sa sopi ba sü nou, chalo shove nou, ha pao dakhai nou bue. Chao, itaovi cultural section ha hole tu pue nou. Itaovi, rai rai khasü, sa sa table mai. Sa sa table hai, thanou sa sa table le zha. R. Regina Alex, alia Victor V. Puhai nou sa sa table sü le, sübüa nou section sü nou sa sü le jünou, chao puhai ba hinsü thoto pie nou, pa nou puhai nou sa sa table sa sü pie nou sü pie nou, khuan bue, chalo. Yu teithe, ra teithe, ve teithe, vuyu teithe, vapha nou bie zhi phimai ngihi zü, Enou louche, yu phimai ngihi hai, teirü nou rü bia, rashiha nou züva ti nou bie ti nou Enou louche. Hola hala nou buyu mai vei shipe, sapa nou vei a nou lua ta ve lou lou khao. Vayu buyu hai nou bure, vayu buyu hai nou bure, ve lou lou buyu maitao donou rako vei. Poumai Naga Catholic Mei maitao nou, la sa shua nou sa be, yu itao hro nou ve buyu, she diu sü be buyu, Chief Guest, K.H. Sele Anthony, former Director, Human Resource Development, North Eastern Council, aliro, former President, Poumai Naga Catholic Maime, süthimo khaira nou, Guest of Honour, Thaikho Peter, President, Senapati District BJP. Aliro, former President, Poumai Naga Catholic Maime. Aliro, süthimo khaira nou, yu ve lou buyu, hai hi cultural program hi ve lou buyu mai vei shi hi zü, asa sa ni ni tong hi zü sa nou be. Chu, ye kole nou süthai pulai yu puhai, mai rao tu shurai, ha rao ha vei shurai, sa rao shu shurai, puhai dai ki nou ve ti yu, itaonou, Nahmai zho tea nou popular sou buyu. Nahmai ngihinou veyu pu hai. Puyu züzü nou Victor Voa tirai. Thank you. Thank you. Chu ina san sa thelai pa ne introduce sou tou vei rai. Ih hai mai du shorai. Ham vei shorai parai. Ani mai khe mai ni pu kya rai phu ra ne parai. Te ba ni pu hai ih ham vei ra ne pao phara ne an sou ni chuo bu ni birai. Pu kya hai tha mai tara li moi. Ita vei mass media hi buyu Alex ro pu kya pu ji ni Regina rai. Pu ni daiva sou ge lu zü. Chu Tadubi Hill College hi ni assistant professor li sou ni birai. Pu hai hmai kini verai. Hai vei introduction ni hai pulere. Hai zani sou pu phu shu ko taile vei shi ni pule pula ge program hin sou ta zü sou pulere. Rai rai kai sou ni theme song. Theme song hai thao ni sou pula ge lu zü. Track hi ni sou pulere. Thao ni compose sou ge lu zü itao S. David. Pu hai Chingmai Khullen vei catechist ali sou ni birai. Po kiro la catechist sou ni bire. Pu hai choir master souyu po kai la pare rai. Te pu ni gospel vei ta, lou ta, hata compose souyu hai, lou rai ngou la compose sou khai te ra rai. Te ni mai vei shi ni kushuli ni, kole ni ita vei theme song hai, kai zü sou lai khe. Ita vei theme song hai page. Thelo leaflet hi back page hi ra thiu te kole ni lou sou zho zü sou lai khe. Kalo shore, Jisu shoe. Chuo etao vei, hao shure vei veachi hai, thaoni paopei le tijo, Suba Solomon, Catechist, Purul Akutpa, Good Shepherd Church. Suba Solomon haina hai, daisoyu, puhnou daiva sukoi tea, intititi paopei sulai, puh hai, yaoti khua niu, Catechist sua buyu hai, puh khai, pokai nguku, sua ku ni bie, sua puh vei khai po tila, puh vei Jubilee year ai. Chuo, etao maisu, thao sua, etao ja suba tsa, khobuyu ja suba Catechist ni lo, Ramai hi etao suthe thupeo tea ni hi za khua ni bie. Jisu shoe, Jisu shoe. Vasu shure deni Ramai ni khosulai. Po, na, rako masi zeheno. Amen. Tele bu sani, lesi hini vapora. Haira buyu mapao Ramai Jisu Khrista ne kalo ne paosu tele porai. Zeu, ju tele vusuyu cultural program hanahi. Sedu sopere buyu pu, ale pu ve pa me khemata. Neve lesi avane vapora. Ilato hamahi, ilato hunza, ilato buhi, save thupoyu vane. Ta velo buyu mai khemata vei si thosara. Ramai mapao ne khura ne kalo ne paosu tele porai. Chuo, vahasu tsa khoyu vahasu khemata susu talai. Susu mohozini, mapao Jisu Khrista, i nizi kupora, nizi lapora, ta velo bizi mai khemata hamai vei si. Zeu, jaso lai bizi judges khemata hamai vei si. Zeu talo, mai khemata hoini, so ngao pe ngao lai bizi, no tu pu tu khemata hamai vei si ze. I Jisu Khrista ne hongzi, ne bahi, ne phehi pogo thao thorai. Vayu, siyu, khauchiyu, ne balalaro, ila tohi hapoyo. Nivi lesi rako ne sede posi. So re mai khemata hi pama. Hongyu, payu, hiyu, kauyu si, hongu pama ve pama. Vato dio, zala dupo rako lo tupo, ne hongzi mai hongzi ne, songo yu mai khemata, Ramai nivi rako ne sede po. Zhu lai bi mai khemata hi, vato tia, sito tia, zulu yu khukong order, nivi rako ni sede puva supa. Mapao Ramai, ju hao su ran akhai kute. Vahasu hi, mai khemata nu, zupu su, ngopu su, vare, sare tia, ne ka the Paulu solu yu khukong order, hao su ran akhai kute, vahasu vei si, ne zin pama su ve telo tia. Khaliupui, mapao Jisu Khrista ni zin khoi. Khou kuhai po, na, rako masi pani so, dare ni biziba, zidokie, hadnakia, tesahai bile. Amen. Mary, ila tope, ila to duni vesi popoyo. Po, na, rako masi zihinu. Amen. Jisu shoi. Kalo shore, Catechist Jasuba Solomon. Chuo next thing taku zü sulai. Lio pula, chief guest hai ram muiva laige. English dau dau thulu bai shulai runi chuo ni le du piani khege. Ana Father Philip ni masi ni paore. Javio pula khai kon sulai ruge welcome note ro hai dai lai sha runi ain su bun birana. Dai lai phage. Sü loju ru kau la ho, ka ki la wuni sa mre. Ito jat da, NG da, Daniel, ni pa welcome note hai pu vuli zü ka lo lai. Vei shuju shona. Mai hana hi zü sü wai. Pu Ramai shoi. Athe pha paopilo kalo sholai. Pu Ramai shoi. Naputu shoi. Rako mashi shoi. Kalo shoi. Vei shuju tethe. Tari ki daiku. Khou ngaorai, po thehai kaisü kou hi. Tavelouzü buyu, Poumai Catholic pamai maitao, teidu khaimoa, naotumai, poutumai khaimoa, zhuvea teithe teile hi, Poumai Naga Catholic mai, PNCM Golden Jubilee, po raingu payu vei ne adu, alia po kaingu kou payu vei ne adu, e rava soulayu maitao pha shiha peilayu ne adu, haitao hi Tavelouzü buyu mai vei shiha la hi zü, Neletao khemaitao zü, Ramai Pu na rako maji ji hi zünou, süa nou, vei shoyu shona, alia asa shoyu shona hai neletao khemaitao hi zü, pa sheshe anou süa nou bue. Rara kaisoa, e pai pao, pe Poumaitao, alia neletao khemaitao, teithe teile buyu hi, zhou teithe Jubilee teile hi, pai paomaitao nou, pu paomaitao nou, alia e Poumai natao nou, e matsü sülaisoa, Poumai Naga Catholic pamai maitao nou, kaje bebia dosou zhai, kaje bebia lousou zhai, kaje bebia tousho tou zhai, kaje bebia saba ne nou zhai, alia kaje bebia ratho zhai vei zha hinou, chu pha chu teile buyu hi shona avei hi, vei shedu soupeila buyu, rara kaisoa, e leshishoa buyu azürai ti kune bae, alia jasoa buyu mai khemaitao vei, K H Sele Anthony, former director, HRD, North Eastern Council. Soulou vei busao, eo title haina po moa, etao nou haina thoukhai tea buyu ma, former President PNCM anou kulou nou, haina puhnou leshipuh anou kurai ne, ana program hi thoukhai tea bue. Sünou, zükhou shoa buyu, zürai, alia ja, Sele Anthony, zhuvea teithe teile hi, Poumai Catholic pamai maitao nou, haje bebia ne duli peila hi zü, nenou, nevei, teisa nou, rukaka, takou takia ki cho zülou ha buyu, nevei schedule tao, hala hai thaokhou anou, zhuvea teithe ichina maitao, evei pamai maitao ki khalava hi, tavelou, soulapei moa loushi nou, shedu ali soupeila nou veva zünou, ne kalo paolikiu, paolikiu, ne hai ichina maitao, mai hi, ichina maitao pamai hi, welcome soua, süa nou bue, züraina. Zürai Sele hai, enou paomo buyu ma, neletao khemaitao nou, kaje bebeyu mai, kaje bebia vasou tayu maiyu hai neletao nou süwe. Matsü tsülaisoua, etao Poumai Naga Catholic pamai hinou, e nale bukinou, ja Sele anou ji sapoa, Poumai Naga Catholic pamai hinou, süthepeiyu pu ali soua, president ali soupoa, puhnou po kiroukai zünou soua buyu ma, zhuvea chu teithe teile hi koutia, ngaikhaimoa, Poumai Catholic pamai maitao hai, süthe toupei, pu ali soua nou buyu hai maisou nou süwe. Sülikhei ma, neletao khemaitao, district hi, state hinou, alia neletao ja, teihi palo vada hinou, maisouva, aveili aduli, Ramai ji hi zünou, soua, puh hai, vataoli hai neletao, teidei hi, teihi palo vada hi southupeia, maisou khemaitao, Ramai kalo paoa, puh kalo paoyu mai alao sou buyu hai neletao khemaitao nou ji ngaowe. Sünou, zhou teithe taveloua buyu, zürai Sele, Poumai na, tedu thaosoua, ne hisü süpei nou bue, eletao khemaitao vei cultural session hisü, chemo phoumoyu taoli-a bula, ana, sütao soua nou nevei teile potu puya, yutu puya, eletao khemaitao cultural paipao natua, paipao dosoula buyu, chipao la losoula buyu maitao sü, sa hamya tu puya, zhou teithe hi hai, eletao khemaitao sa nou teile pobulouzü, kalo shole nou paoluku, süpei nou bue. Cheyu soua, etao vei, tsükhou lou veishoa buyu, shedu. Israel, alia jasoua buyu, T H Thaikho Peter. Puya yo hahi inu puhi zü pone sülou sü. Puhvei title kukhe zünou. PNCM community hi zünou. Pu ali soua, pu kai shiru ta teile hi. Etao PNCM hi former president ali soua, tala ta teile hi süpeiya. E tala tayu teile hi, süli kheimoa eletao khemaitao, tsükhou shoa buyu, Autonomous District Council hinou, member ali süpeiya, maisou va hai, sütao soua, Ramai leshi vanou, alia maisou vechi pao ha vanou, va avei li, taoli süpei khoupeyu hai, inu taoli paoma mane eletao khemaitao nou süwe. E, sütikouzü, puhnou, etao Poumai Catholic pamai maitao hi, hai juju kute, va süpei khaitua, ju kute ama, thap khai manou, babu puya, khai ha, puh va, hasho, ha, le thao nou etao sa, bupeyu hai, etao nou süwe. Zünou, tsükhou shoa buyu, alia tsükhou lou veishoa buyu, züre, Thaikho Peter, Poumai Catholic pamai, zü nale thaosoua, nyotu putu sü thaosoua nou, eletao khemaitao, juvu, paipao vei do, paipao vei lou, paipao vei sa nou nou le hisü, nia, etao, mai ha le thaosoua nou, ichinamaitao pamai hisü, taveloua, süpei nou bue, valo shoe züre. Zhou teithe teile hi, eletao khemaitao nou teile haina ipola hisü. Via hoyu ma, hamya tu puya nou kua, ichinamaitao vei sa, yutu puya, chemo phoumoyu tao pao puyo, titu tilia, mai vei hongzü hipa, veilou süyu teile ngaona louzü, Kalo pao puyu hai ne hisü pao süwe. Asü cheyu soua mai ali, ali zhisa, neletao khemia taoye, sü bulouzü teile hai ha tepea. Hai hinou tsükhou lou veishoa bua buyu, neletao khemia tao pa, neletao khemia tao zhisa zü shoa buyu, mai khemia tao, haipa bua buyu khemia tao. Holo, halo nou vea buyu khemia tao. Matsü tsülai soua, former presidents alia secretaries, PNCM hi süpua buyu khemia tao. Neletao khemia tao, fathers mai, rava soua buyu khemia tao, fathers mai tao, hanlai. Sisters khemia tao, hanlai. Deacons mai tao, hanlai. Matsü tsülai soua, teisa thijinu, neletao khemia tao, donou pa me donou. Vechi pao khapua buyu, avei, leshi shoa buyu, tsükhou lou veishoa buyu, catechist khemia tao. Hainou tave lou zü buyu. Poumai na pa me mai tao hanlai. Te du sema, neletao khemia tao nou, zhuvu teithe teile hi. Poumai Naga Catholic pa me mai tao hisü. Iya, aki hi vaha la hai thaokhou anou, tave ya ali pouvei bonu shie anou. Sünou soua buyu ma, teile hai pakhai moa, neletao khemia tao ki hi va alao sü bua buyu ma. Ki khaleva hi zhuna buyu ma, seiko buyu ma. Neletao khemia tao nou hai tave lou zhutu pua nou. Mai hanlai nou tave pui vazünou. Neletao khemia tao, putu, notu, hainou tave loua buyu mai khe mai tao. Hanlai hisü, ale tao hinou pa, salam soua, neletao khemia tao zü, sanou. Zhuvu teithe teile hi, Poumai Naga Catholic mai me, Golden Jubilee, ne hisü, neletao khemia tao, asa, asa, sütao soua. Ramai ji hisü nou ve mai lia pei hi khupa hisü pa ka no dao ma nou sotu lua ve lutu lua nou ave talu theo nou nili khemia tao sü likhu likhu nili khemia tao hanlai hisü avi chido hana zü nou, nili khemia tao sü nou bue sü likhu ma. Zhuvu teithe teile hi avi pa me maitao, PNCM hi executive maitao, PNCM hi thele nou va soua buyu ili khemia tao, program organizing committee khemia tao, alia holo halo nou tave, zhuvu Poumai Naga Catholic pa me maitao hinou, va hana hai ko jua sopui molusia nou vea buyu media fraternity maitao, light and sound maitao, maitara mali hai nou tave lua, ia ja ali jopui molusia nou, va hana hi sopui molusia nou veja puju puia buyu mai hanlai. Poumai Naga Catholic pa me maitao hi lumoa buyu ma holo halo nou tave lupuia buyu mai hanlai. Matsü tsülai soua Phaibung Khullen hi Nimai rimai tao, ji femai hinou vea buyu putu notu khemia tao hanlai, nili khemia tao. Zhuvu teithe teile hi nili khemia tao nou babutu. Va khona availi solu theo abu na zü ili khemia tao chu sota nou bue, sü nou nili khemia tao hanlai za hai ve asa sa nou zhuvu hai khona rale hai vaisho nou solu theo pu hai so nou, nili khemia tao hanlai hisü sü nou bue kalo paowe. Thank you. Jisu shoi, kalo shore, N.G. Daniel Daihe, Co-Convener Organizing Committee niu, zü muju, zü buju, aliro süju chipao taha itao hai dotu pini kalo shore tini pihi zü pao ni bie. Chuo, Ramai shoju lou, hai thao hi niu kai niu lai ti jo, itao hro niu via biju, fathers mai, aliro sisters mai tao hi zü tele pai ni bie. Hello. PNCYO mai tao. PNCYO mai tao, ne tao leshi ni blue chairs tao pa biwi runi request surai. Thalo hai bu bilu zü phare. Bu hai zü mai tao, nya mai tao, khai vei ni, ne tao, nya le mai tao, leshi ni pa blue chairs tao, pa occupy so vei runi request surai. Thank you. PNCM delegates mai tao hi zü news avei hana ini ni tao hi sa ni bie. Chu chu, ipo mai tete hi hai, fathers mai mai kiyo bira di jo ti lo zü, fathers mai hai mai shiro dai ku bie. Sate ko, dosho teniu, mai dai li hai lo pilai, suko ti lo zü, itao po mai tete hi hai, fathers mai, mai shiro chaku bilai re. Sati makhai roniu, sisters mai, mai kiyo bira ti jo, sisters mai niu, mai kai liro, raingu haiku birai. Jisu shoi. Maisou wish ni ba tau lai khe. Kalo shore fathers khe maitao, sisters khe maitao. Neletao masha le khui velou zhao bai moni. Neletao ni velou avei ni etao delegates maitao, etao pa me maitao sü sho vei va zeni. Kalo shore roni parai. Chuo, next in zü tako zü sü lai. Yu shi ngao yu, alia, PNCM maitao ni, etao ni neletao tsü khura ngai liu ho ro yu nya ti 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 dao li sü da ti rai. Tina hai thao ni sü the vei lai ge li zü, NG Pano, Finance Secretary of PNCM, pine pa tele pu li zü kalo lai. Kalore moderator hai ni tele puyu bani. Chu hai tsi mo shi la yu, yu shi ngao yu alia na ko ti ali hai puyu zu za su ba lai. Ra da ga su ni, yu vei tei the hi chief guest su vei re bu yu hana hai. Ji to leo cultural session hai na hi hai. Sri Ram Moba IAS retired hana pai su le su ani hona hai. Te pho ja hi lo do dani va su va mo liu ni ve liu ho liu ho re ru ni pa wi ju va ni. Ju te the kar ko wi shu ju. Ito do ni congregation me to do ni ra ko wi shu ju ali zani. Ju Jasele Anthony le guest of honor pai su le ru ni su khai ti bi ju. Do pa khai ti bi ju hana ni sa sa ni to jovi chief guest su vi jun ka loi. Se the ito Jadekho Peter, Honorable ADC member, ADC Senapati hana ni guest of honor hana ta ve su vi ju ba ni ka loi. Pi han ka lo za pa ho liang su ni be hana hai vi ini tata lisu pongo mo bisu ba nyam to sakai ro e. Jasele Anthony hana zo former director HRD North Eastern Council hini basu biju mai alie e sali thebe moni jito Poumai Catholic pa mi kime to hini lenu shuni sa kolen basu ni rai chukini sa kolen lu babo puini sa su biju mai alie e puni talo president e suwe. Piu hai kalo pao bue e ko kulisu ni Jasele Anthony kalo pao ni be. Savani chu ito ni nashi bizamai Jasele Anthony yutithe chief guest suvi biju Jasele Anthony hi za nati ti ti tili pui lai ra piu ni tapa pu vuli za lali ni kishi tapa pu vuli za kalo shulai ru je Jasele za ni khon be. Maisou ba tau lai khe pa gift pu phaki. Thank you, sir. Kalore Jasele. Kalore. Velo vei juvani. Ta velo hai hini. Shia duli suvi bijuvani kalo sore juvani apa mom sani be. Ramai pamani havi zo suli theo. Kalore. Sithe ito a hai che su bini guest of honor su bi biju tu te the. Jadekho Peter, member ADC Senapati. Nia leshi ni tapa gift shi bizaman nati li pu vei ruzu ni za papa sada ni za khura. Jadekho former PNCM hi lendi shu ni sa ko len vasu biju. Mai alie hana rachuki ito president PNCM hi president su biju mai alie ne kalore Jadekho. Kalore Jadekho. And sithe next is ni poi moshi laju chu pa moshi laju jahini pabe gold patrons suvi biju. Ito ni jovi golden hana no nere doni preparation supuku biju telihi. Shana sha phuha ni biju telihi. Hai me tohi tabe taho kha hai mani sa sani isu khavule roni pui biju. Ito Daikho Tony. Advisor suwe, teko jovi gold patron hi luwe. Teni ito Jadekho Tony, nini tabe biuliza lishini tapa ito organizing committee alia PNCM to hini gift tili papu we rojiza ni hiza khoni be. Maisu batao piu lai khe. Itao Golden Jubilee no no moni doplo ni mai thai bi ve bi su burai. Khe maisu le hu va le batao va la khe. Jadekho Tony hana za. Ipu wa mala sai tai ru na sa ka mo kai. Jadekho Tony hana za ito former President PNCM su e, bio talo advisor su le, te pui jovi ito Golden Jubilee hana hi zani Gold Patron ali su ni talo biwe. Kalore Jadekho. And suthe next is ni Madam Dangro, Dekho better half, Dekho chimai, Dekho captain. Ne tabe biuliza taku ito hini gift nya shi bizama na tili taku pu liza kal shulai. Kalore, netamani ito PNCM to haiju kudele lishi ni sako le ni babu pui biju bani ramai pa netamai hawi zo sul theo. Kalo shure. Suthe next hi ito Just Solomon Ronamai. Just Solomon Ronam. Purul Atongba hini bie bue, hana hai daiwa su geliza chuchu Assistant Commandant CRPF hini wasu bire. Just Solomon Ronam, nini tabe biuliza tapa ito Organizing Committee alia PNCM to hini gift ti li tapa pu liza kal shulai. Suthe geni Just Solomon Ronamai chimai, Captain Madam Agatha, staff nurse, hai chi Phaibung PAC ni biju, Madam Agatha, ni e tapa shi biju mai gift lipo uliza kal shulai. Kalore Just Solomon Ronamai, Assistant Commandant CRPF. Nini ito jovi Golden Jubilee nu hana hizo sa sa ne tabe lo join su bi ni kola ni bachi pau khawi biju ba ni ne kalo pau ho liong sun be ne family ma to ne hai tamai ma hai ni kalo pau ni be. Oh, kalore, kalo shure. And suthe next hi chu gold patrons mai puye kamai pui mua ruji chula hai mai hai chu chu ta la ju ja hini emergency ni pui bre mai pui re ma allow su bui he. Next zani chu village, Phaibung Khullen village hi chief su bui buji H Sapuni alia D Saluni. Nehai ve biuliza lishi ni taku ito organizing committee alia PNCM to hini na koti tsaki ko puwe ruju nehai za request ni kon be. Phaibung Khullen hi village chief H Sapuni, D Saluni. Nehai ve biuliza tapa ito organizing committee alia PNCM to hini pa gift pa pu liza kal shulai. Phaibung Khullen Village Chief H Sapuni, D Saluni. Pemo phana. Okay. So the village chairman and secretary, L Sani, chairman, P Kennedy, secretary. Nehai ve biuliza tapa ito organizing committee alia PNCM to hini pa nati tsaki pa pu biuliza kal shulai. Kalore Village Chairman L Sani Jasani, alia new hi Secretary subi biju K Kennedy. Nehe ito Golden Jubilee Program haina hi za kolen sa sani tabelo vuiju bane nehe kalo za pahol yang son be. Sete next hi Phaibung Khullen Baptist Church hi Pastor subi biju Reverend P Thekho. Phaibung Khullen Baptist Church hi Pastor subi biju Reverend P Thekho. Ni lishi ni tapa ito organizing committee alia PNCM to ini pa nati lipo wili za kalo shule. Phaibung Khullen Baptist Church Pastor Reverend P Thekho. Velo masa. Velo moju phana. Okay. Velo more. Sete next is Javi Golden Jubilee haina hi ma zu jiwi biju, jiwi lai biju judges khemato. Judges su biju khemato. Various competition, cultural hi vu, singing hi vu, choreography hi vu, teini judges su lai biju mai khemato. Judge Sisu George, convener, S Thoko, G James, M Anthony, Dominic Azuna TH, SN Albert, Hini Peter, P Premson, Liasu Veronica, NG Isaac, and Ashuko Albert. Neto hai lishini ito PNCM ale ito organizing committee mai to ini tapa neto te ji shako wi biju ji papa wi biju khemato te alilin tapa lin pa ito hini pa gift nati pu wi ruju neto hin zani khora papa soni be. All the judges, Judge Sisu George, convener, S Thoko, Judge G James, Judge M Anthony, Judge Dominic Azuna TH, Judge SN Albert, Judge Hini Peter, Judge P Premson, Judge Liasu Veronica, Judge NG Isaac, and Ashuko Albert. Judge Ashuko Albert. Neto ni ve bili za tapa nati chi kipu bili za kal shule. Kalore, Javi competition Golden Jubilee hi ma zu jiwi lai biju khemato ni tabelo feli mo khai leni tabelo wi ju bani neto kalo pa holion sombe. Hai chesu ni moderators yute the sakoleni, shows sakoleni sasowi biju moderator, Madam R Regina Alex. Ini pu, po po iwa heki wasura po pi mozuma le pawire sakho bule mahalani, Madam Regina Alex. Nini tapa ito PNCM alia organizing committee mai tau ni gift tapa puli zakal shule. And sate next alipini Ja Victor V. Nia tapa ito organizing committee mai tau hini tapa gift tsoki puli zakal shule. Ipo ito Poumai nunu lai function hai dudeni nunu lai biju teli hai Madam Regina Alex alia Ja Victor hana hai lumo shukuza ito cha sho ni sugar tumo bisu brai sobani. Program tei de hiza. Program wei shi hi. Program su lai biju wei shi zani. Madam Regina alia Ja Victor hana ni sakole ni babu ni su ku tik ku bai ni hai kalo pau ni be ni hai pramai pa ma hawi za sul theo. And then at khai kalisuni President Poumai Naga Naotumai Me. Tabe biliza nia shi bizuma nati ali puile ron suda de nini tapa pulizü kalo shule. President Poumai Naga Naotumai Me, PNNM. President Poumai Naga Naotumai Me, PNNM. Nenou tapa pulizü kalo shore. President Poumai Naga Naotumai Me, PNNM. Kalore, Madam, nenou tabe lo, zhuvea zhuvea nou, e chu inou, teile pura hai tsang khai suple, kalo shore. Chu etao host church, Zhifümai taro teile pulou le tirai, sü pito nou, vea buluzü pa teile pulizü kalo lai. Kalo shore, chu teile hi, converse ma tane teile pei bane. Tane chu etao nou tave la biji, etao wizü culture hi, zhu pei rama, satha pei rama tao hi, ye, etao local church nou, munga mushi ye, gift ti tei pei sele, tane ye tsu pei luzü, tapa teile ha pupu ye nou koe. Churara khane, zü etao culture vei, chi ge supera, Jesele Anthony, ni yumaya, hai tapa lopo, etao local matane gift ti tei pei sele. Tole, tane ne sine, zü guest of honor, supera, Jethako Peter, ne yumaya, etao local nou munga shi gift ti tei pei leve, to kupu bel tole. Mai suai to vui la re, runim la ka ri, ri pu ni bi re na, ba tao la ke. Mai ke mai ji ji da pha re. Ba tao kai vui le ke, pi hin ji mai tao re. Kalo tao re, teile pei bane. Kalo shore, Zhifümai hai nou, tsü tiu shua biju, tsü khou shua biju, putu notu, mai vei shi hizü, ra mai ni hapei tio, mai ha pulou tio, ni tao hai, ngo pulou tio, su pulou tio, vei va su tio, ti ni tao hizü, khua, ni tao hizü pao ni be. Chu tilozü PNCM delegates maitao hizü, Zhifümai, nalemai tao nou, lo avei li sülai tirai, sü pito teile hai khepo peo tiu pito hizü khua nou be. Zhifümai Baptist Youth Fellowship maitao nou, vei shoyu lo ali sülai tirai, sünou pito nou, chu khe teile pupulizü kalolai. Kalo shore, lamo shore, süvei shore. Le neletao talou phaki. Maikhe mai ni hai thailo ni raorai. Vato hai BYF mai phai. Sano nyu vei shorai roni parai. Neletao nyu vei sho chekorai su süvei shore. Süthebai morni. Jiu mahai jiu pani. Shaki avei li pupa su ngaova züni kalo shore roni parai. Dai shaki ge luzü. Zhifümai chio. Baptist rumoi, Catholic rumoi. Li li ni, cooperation pui ni, li li ni, appreciate su ni, kole ni, hmbarai, kole ni, biubarai ro, shaki avei haina su ngaova züni kalo shore roni pangorai. Kalo shore, BYF, Zhifümai chi. Chuo, next ni taku zü sulai. Dai lai ge luzü chi avei kei ju zü sulai. Thao hi ni kei lai ge luzü. Etao vei she avei su ju. Guest of honor, Thaikho Peter, pini pa pi teile pu luzü kalo lai. Arai rai kasa, i sopei Ramai shoe. Masho cholainu, imeto Poumai Naga Catholic mai me, so chupu abudi, arai so pia pui abudi mai to e. Loa, so ina sa so e. Ese de, imeto Poumai Naga Catholic mai me so pia pui kata, thai ha tu abui mai to sa. I salute sa homage pui e. Matsatsa la sa zo titi, imeto Poumai Naga Catholic mai me vei Golden Jubilee hi shi du su pa budi, aja sele, imeto no majia budi church ni leader ali sa bulu sadi, mali sa majia budi leader ali e. Sa imeto mi hi vei lo, zo shi a du su pa bu na, ne ba no, ipu hi zi ma chua. Lo na sa so e. Ese de vei lo pui abudi, zo PNCM vei Organizing Committee, Executive mai to, Finance mai to, Judges mai to, Wins Tata li ni so abui mam teitei, Youth, PNCYO, ese PNN, Poumai Naga Catholic no to mai me, ese vei lo abudi, churches ni catechist su pa abudi mam teitei. Ese de fathers mai, sisters mai, vei lo abudi mam teitei. Matsatsa la sa imeto zo vei Holy Cross Parish Priest su pa budi, Father Francis. Ese de sa imeto sa sa abudi, Thaihu zalai so abudi, Reservoir Range ni vei abudi, Saint Ignatius Parish Choir mai to, ese chu imeto Poumai Phaibung Baptist BYF mai, Phaibung Village Chief, Chairman, Authorities, Youth and Students, Women's mam teitei, i Ramai ji nu loa tsana sa so e. I zo chu hai la bui hane sa, is extempore speech ha veve. Vei lo bui mai to sa tha e. Rako si tao a, imeto vei chief guest su pui da budi, Ram Muivah, Honorable MLA Ukhrul constituency haina vei chief guest wa, imeto just le guest of honor so le so e. Ana, imeto hi, imeto no majia budi chief guest no, rako sia, va so, majia di ali da la vei tilo mo ba de, ni ma no, just le a chu mai ma thao so e, ya vei mai ma thao so ba. Sena ma thao su bai thai pia i chi pao di he, su da lo mo thai pia chi a su pao lo mo, chi a kao ma pao lo zai khai na sa su pu khai pu ni na zai lai kuai. A dao zi mai, i ni dao mai chi ka ci ya li ci. A pai pao, a fe pu no pao pe. Sana li he pu la no, sana bui mai na sa, chi ni vei bui di ma vei mai na sa. Sana ne no pu la. Chu dai darkai. Khoutou darkai zi khoutou dapu ya khoutou pua su tulu. A rebel zi zi dapu ya zi pua chila sa sa wei ye. Zo imeto PNCM Golden Jubilee. A dao zi mai ma vei mai ne sana no pua. Sa na na su lu yu ve to ya. Zo imeto Golden Jubilee dai su lu nai di imam teitei challenge ali khai nai. Matsü da kha le khe. Emaitao hai pu pao na rei sü kua. Nü nü hi, nü vei zai do sa, na rei kua. Na rei kua ni hai, emaitao na a vei zai vei li ngao lu de, da nü Christianity hi pia lu tu de. Hai vei a bu di hi, emaitao nü, a deo pu pao na zai ne pu pu to lu mo le. Chuchu Christian zai ne su su to lu ma mu de. Hai vei a emaitao hai chuchu confused Christian stage hi a li bue. Emaitao Poumai chi Catholic maitao hi a stage a hai sa kua le. Sou chu po chu, sou chu po pa, ai ya sou po pa, Silver Jubilee na le de, Golden Jubilee chu na de. Ta la tu a bu di sou chu no hi hai, Father maitao emaitao hi vei di ta te tao hai. Father maitao vei bi chi hai, yu ko, fe mai chi vei te ni hi, Father maitao preaching ta vei te ni hi, dai chi sa pao hai. O lo, ra pao bu sa pao ko kha ta, tai ne Father mai kar cha ta pe sa pa te pui le pia, ma ngao a, emaitao li shi na sa, ma ngao a, mai lua tsa pia. Hai vei a tsa pia di te li hi hai ne, jo, shi mai ne emaitao hi, na fe na pao su ma, la emaitao mai ne na fe na pao su la bu de. Emaitao mai ne Father su e, sister su la bu de. Sü da bu di te li hi emaitao mai na sü. Zü mo chou lu ma chi bu ne. Welcome, Father. Thank you, Father. Thank you, sister. Welcome, sister. Hi chi nan. Te ne pa emaitao lua tsa. Hai vei di ta chui di a li mo chu le khe. Emaitao mo chu pu ko. La nai nu, i nu, chi pia kha ti di, nai nu, i nu zü pa Father, sister su la bu di maitao tsa. Emaitao ne zü mo chou lu ma. Hou maitao pa chu vei pu lu ma, emaitao ne chu su ma ha, chu su ma ta, ema la so da wai. Emaitao vei Catholic Church hi zai ne dai bue, sa mo chu ko. A rai chi vei bu chi, vei rai kha se. Baptism su lo, de men de po vei. Baptism su lo di the, dai su lo di po vei le se. Va hai ne, a ma hai ku ku ne, a ma su do ya. Ne i nu va su bu chi, tsi mo ngo mo, ma mo bu ne, po mo de pe. Ma mo ne pa tsi la pa confession sa, a ma pao pia le na ja sa, emaitao mo de pa tai. Sü ve tao dia, ma de de po ko chu emaitao mai la, na fe na pao sa emaitao la, so di te li kua bu di te li hi hai, emaitao so hi, a li na a li zü mo so ve ti li mo di hai, chi mo di hai bu de mo mo di, i, mo chu hai. Emaitao e se dai di le se. Le mai. Na i a va le mai. Church members mai. Se da se catechist bue. Se da se sisters mai bue. Se da se fathers mai bue. Se da bishop mai bue. Ha ka ma chu chu ma chu chu hierarchy. Catholic mai vei zai do na sa, thei na, hai, emaitao nu. La emaitao mai nu su de, ba de da, sa da vei zai na, ma ha, zi ma chou lu mo de de zi. Emaitao hai. Da ma a li pu pao zai nu, a da pu pia. Christian a li sa, shi na, shi ma pu kha le zi, emaitao hai, ma mo pu le na de, i, ngao pi di a li bue. A li, emaitao nu, fathers maitao, sisters maitao nu, lu su de, ma li chai bai. I po la tsi mo na ya bu kai, hai maitao nu, lu chi pu ma sa su lu bu kai de. Emaitao chi bu bu, ma zi hai maitao song vei ya i pu ai. Hai vei a bu di hi, emaitao nu, local hi bu a, tai sa every Sunday, Sunday tsi zi vei a ka meeting ka jo a. Do lu su jo bu di, pa mi maitao, mo tso ju ko. Father maitao, sister maitao, bu chu chu bu chai bai. Parish a li nu, parish a li nu, chu bu chai bai. Hai maitao nu mobile pu di hai, hai pu lu mu de lo e. Ana emaitao nu mobile pu di, dai pu so bu e. Church hi, emaitao ra tho i pa mi vei, ja a du a so, a so ja nu, ka jo ka ti pu so ka ta bu sa. Isa sa, ma bi se, ma bi tai te, isa pao na. Sino, emaitao, jo, emaitao hia ra ma ni ye o pa, tsi ngao pia, na fe na pao bu a, la emaitao zai nu pa, ra tho ta na sa so bu ta pia, la emaitao mai, sister mai, father maitao, catechist maitao, zi ma chou le ke. Hane zi ma tsi zi la catechist maitao hi i, pao na ya li, local catechist maitao nu, local lay maitao hai sa deal sou toupa nou, imaitao la imaitao nou, zü pa po pa kha tiu maitao, father, sister sou abui maitao pa chu vei a, zü vei a, chu diu a pa sou le ju nou, lay coordination hai sou toupu le zü, tralo lai, catechist maitao hia kho. Hai vei a, imaitao le tali, a vei di, vei pu lai di, ngao la ya bu di za hi. Chief guest nou vei ti lou ma ka po da. Mai, ma thao sa pa la bu di sa. A ju nou rako vei tao e, ana imaitao church maitao. Pa mi vei lou bu imaitao ju nou rako shi di na sa. I, man tai te hi pao ai. Sa ne chu sou lai chi lai. A dao pu pao nou. Ba nao di pu pao nou. Zai do sou pia di, haka sou pia di di. Imaitao chu. Ngao a sou lai cultural dance troupe maitao hi sa. Sou tou a. A vei sa sou lou di na sa. I cultural troupe maitao hia. Wishes paya in chi pora haina akhai sou bu lai tralo shwe. Tsakho buyu, ja thekho Peter. Nivei chipao tao hai, thute vei bla, pai pao pa loa, ngimai rimai hizü, pu phu rikha hai pai sou teo. Chuo, etao nou zhishua buyu, khoshua buyu, aliro zhunüshua nou buyu, hizü kou lai, etao vei cultural dance competition hizü kou ta sou lai, süva nou cultural dance lou buyu maitao, neletao lüshi nou, soda lou nou talou kha ti neletao hizü khoa nou be. Chu ne inou lou Christian sülou ju hai, dao pai pao mai vei je hn vei hai, sou ha lai ti moi. Ne inou pai pao mai vei je hn vei hai, puko di loua, sou vei le khe ti mai sou hizü pao ni be. Chuo, etao cultural dance judges maitao, ma zü, ju pui lai ju maitao, hizü, teile pui a nou be. Tralo sou re, chu moderator maitao nou. Etao, chi zü ju maitao, dao pai pao du sou vei. Chi zü ju maitao pu te ni pu lou ba le da pai ba nou tralo sou re. Chu etao, chi zü ju pai ra maitao nou. Zü zü bu sa ti ta ga le pao ba le. Chi zü maitao etao, asi ti ju ba le. Ta training kou, ta pa judges maitao ju ba le. Lou, dou lui sou ra maitao nou, sou pala tralo le. Ni maitao high ground hi ta lou de, lou za, lou, chi zü ju maitao nou, ni vei, ko mo hi, na ra, ju ta sou lai. Zü kou, lou sou la, ni maitao ka na zai ti nou sou vei de na, ju ta lai, a, ti na sou a. Asi na nou. Ni vei, da vei ka, da vei lui nou sou vei de tao ha, asi, pao na asi la, ju ta sou lai. Ngana, lou dao pao, dou lui sou ra maitao nou. Ju ya sou pala tralo le. Ni maitao vei teile tat alumni nou. Program is peke tu, minute chang yu ba le. Sou nou, hana, meeting sou pala tralo le. Be buyu, mai se tao nou. Hai ba vei, ni maitao hi a kho sou lou wai. Ba pao du sou mai ni, ni maitao nou sa pro sou a. A li sou ma, ma la pa, ba tao a. Mo, hao pe pe ba ta. Hai ba ta, la se ni sou pe sou di. Mai sou pa mi maitao hi zü. Jesus maitao nou kho hai. Tralo hai, ta chu etao dou lui, na za ta hao ta sou lai. Ni maitao, etao P T M educated maitao nou English tao sou de kai. Ta cha ba la tao sou de kai, tam cha lou ha. Ti ti de lou dao li bi bi ve. Ana chu, etao pu la sou, sou sa sou li bi ma. Poti lou sala lou lou ba ba. Lo she ne. Vai lou bi pa mi maitao ne. Ne maitao ne se bela. Ali bela, vai bela she bela ne. Ba to. Ka ra ne ha. La she se bi sui di da. Ne maitao record se ba ta lo. Sa ne ju. Doli se ra mai mi tao ne. Compare se mai da ju ku ba pe la ra. Ta lo se ta pe la ta lo le. Kalo shore. Mazü jure maitao ni criteria hai, hai kini birai, etao point haitao hinou julai, hai kini judge soulai rone, pa sha, sha kaini, pa wiz ni. Serial number hai, ini bakuli remind soulai. Te te hai, serial number ni ku bulai, ne tao ji ku la moi. Serial number 1, Upper Koide, Nyarimai. Serial number 2, Kabung Karong. Serial number 3, Phaibung Khullen, Jifemai. Serial number 4, Semai, Saranamai. Pitao serial number zü haire. Tekol, cultural dance pui hai, thaoni prize donor sü pui ge lize. Rakoshi shoni chu prize donate sü pui pi hai etao hi velo lumore. Ana, mai sü hi zü pao pa sü zü sü pui lai. Etao tsükhu shua buyu ja haba, Doctor R Haba Pao and family maitao ni donate süwe. Daiju süwe ge lize shan lakh liro te shiru, 1,30,000. First prize ni daiju ge lize 55,000, second prize 35,000, third prize 25,000, and consolation prize 15,000. Etao dance troupe hai mai dai birai, mai dai wei shini prize ngao khou birai. Sasa ni, mai dance troupe maitao wei shi hi zü, all the best runi wei sü ni birai. Zü zü maitao chire lize, pao wei, serial number ku ta zü sü bulai re. Serial number 1, neletao ni lou, neletao vei teile hai lou pupui khao. Go down, come front, run, run for the front, run for the front. It will be nice. Go front. Yeah, run, run. Serial number 1 maitao vei hai teile khai soure. Chiu serial number 2 maitao ni pitao teile loupu lu bailai. Serial number 2. Serial number 2 maitao vei cheza sure. Serial number 3 maitao kati li khokho lai pai volunteers maitao zazapha ro lai. Neletao vei tele kore lu zai ini pao lai. Serial number 3. Neletao ni suda bileza neletao tele lo puli mai balai. Süko lüzü, lüzü kishila, ahizü sütüpela. Dana shizü jibe salo dia mo pahu peo. Akhapu tu wisha tatuwe, moko sai ka kochi vichinga. Akhapu ki voshu longsu ave. Akhapu hai veve mo, shia shi mo, ngi tre shi she. Nichi hongsu, mutu mulofea, musa pajina akiri tupeo. Azü tuzü hai luni ro, pubi rasu halai. Jita shide, afe bu ji papuyo. Süko lüzü abrozüni, nishi ye paopike. Süko lüzü abrozüni, nishi ye paopike abrozüni. Sütheküsü jita jide, akü pumushupu afepu. Aphro zhuni, nitu mutre pupui la himsa. Red to colour ba le ho. Serial number 3 maitao vei teile zü chie sure. Chu volunteers maitao le shini zü zü pha vei khao. Serial number 4 maitao ni, neletao teile lo pule mai ba lare. Oh, Ezekiel Kusumbue. Oh, Ezekiel Kusumbue. Serial number 4 hi lo, dance buyu, first step na niu, arücha kai vena ino. Etao ne M vei sü sülai, M vei he arücha dai sü na ino. Etao mai sü me, step ahai na niu. Ahai na niu. Triangle vei sü sülai, triangle vei he arücha dai na ino. Pamai tia, te pona chili bai. Etao angle asü he pui he dine sülai. Asü na niu. Etao roti vei sülai. Tao pu pamai niu, pai pamai niu. Tata, tata thula. Thova chi ko, hai vei ni roti chi na vei he. Asü sa ni hai vei sü ngolai. Cultural dance hi lo. Buyu maitao mai vei shi hai. Sü vei shore, lamo shore, tiniu ponoi. Chu etao haini buyu, yu ni buyu maitao hai. Namai ali niu. Vashua niu. Remote control ali pua niu. Channel ali thiukhai, ngaovei pakhai. Ali thiukhai, ngaovei pakhai bia niu. Etao hai vashua niu yu lure. Neletao paini Ramai hapai sü thiu. Chu etao organizing committee maitao hi zü tele pai sülai. Kalore, chu tele ti ta pole hie, minute ali, mai su. Chu hai tsü hi, ju shi ngao mo shi ju, na ko ti pui mo shi ju ma, hai sü li bue. Sübani, mai su li shi ni, ko le hia ma wei ru ju zü, korai. Rai rai ke su ni, chu etao, mi hi belo buyu. PNU President and his colleagues maitao. Neletao kaloe, neletao ni etao vei, yovi Golden Jubilee, me hana hi zü, kolen ni be, kolen sa yovi yuvani, sübani, etao Organizing Committee, ale PNCM Executive maitao hini, neletao nati koti chik hi puile re, sudati, teni, neletao tapa lali, po masha bi hini lali ni po, na hana pu vili zü kalo shule, President PNU and his colleagues maitao. PNU President and his colleagues maitao. Kaloreja. Kalore. Kalore, zito PNU, Poumai Naga Union hini sa koro ni lo vasu ni, suvi biju kimato ito mi hi tabi lo koro sa jovi juvani neto kalo papui ni bue. Ahai chesu ni, Poumai Naga Naotumai Me Executive, belo biju kimato. Poumai Naga Naotumai Me Executive maitao, velo buyu khe maitao, leshi neletao kushu lalouni, etao Organizing Committee alia PNCM maitao hinou, nati, nakoti check hi papu vei royu neletao hi zakora. Poumai Naga Naotumai Me Executives. Kalore, Poumai Naga Naotumai Me Executive maitao, neletao nou zhovi etao Golden Jubilee hai tsühi ve koa linou sa zhou vei zhu vanou neletao kalo zho paopu nou bue. Süthai, asü chi suro. Kalore. Süthai asü chi suro, etao Z. Thailu Thomas. Z. Thailu Thomas, OSD, New Delhi, Government of Nagaland. Ne kaloe Delhi nou bue anou, etao Poumai zhovi Golden Jubilee haina hi koa ku koa linou sa zhou vei zhu vanou Delhi nou ku bue, kalo shure Z. Thailu Thomas, nenou etao vei Golden Jubilee haina hi ve koa linou sa zhou vei zhu vanou ne kalo paopu nou bue. Adai chi sünou, Poumai Naga Catholic Naotumai Me Chairperson, Madam Veronica Boni. Poumai Naga Catholic Naotumai Me, Madam Veronica Boni. Ne etao Organizing Committee alia PNCM maitao hinou nakoti li papu li kalo shulai. Madam Veronica Boni, Poumai Naga Catholic Naotumai Me hi President sou buyu bue. Kalore. Süthai Literature Committee hi ja C.D. Jongyo John, Convener. Reverend Father Dale Joseph, Co-Convener. Ja Rosulu Augustine, Member. Ja Purher A Jacob, Member. Ja Ngaoni Justin, Member. Neletao velo vei linou leshi neletapa etao Organizing Committee alia PNCM maitao hinou pa nakoti check hi paopu li kalo shulai. Maisou leshi neletao vei shulao, program avei li si bing hi, leshi neletao vei shulao, program hai chi mong hi, volunteers maitao leshi ne maisou hai pai tapa piu sou vei shuroni, neletao hinou request surai. Thank you. Ja Shidi Jongyo John, Convener, Reverend Father Dale Joseph, Co-Convener, Ja Rosulu Augustine, Member, Ja Purher A Jacob, Member, Ja Ngaoni Justin, Member. Etao Poumai Old Testament alia New Testament zhovi newly published soukhai ti buyu hai mai haitao vanou zhovi etao Bible ashi. Etao Pula hinou rapa buyu ngaolou buyu hai haitao vanou ngaoloue. Neletao kalo shure Literature Committee sou buyu lo buyu khe maitao vei shi hinou. Süthai, Souvenir Committee. Zhovi etao Golden Jubilee hi souvenir souvi buyu. Etao Ja Thoher, Ja B Thoher, Editor. Ne velo vei linou kushu lalouni etao Organizing Committee alia PNCM maitao hinou gift li papu li kalo shulai. Kalore Ja Thoher. And next, süthai Ja Hrapuni Michael Thosha. Ja Hrapuni Michael, Member, zhovi etao souvenir hi sa koa linou babu pui nou khai ha ji mo nou tuku tuke nou sa koa linou souvi buyu Ja Hrapuni Michael ne natili papu li kalo shulai. Kalore, süthai mai kokumba puire ta buine hatsühi puilai to hare. Ju next pi zani, zito mi hi velo buyu Thepui Alex, Ja Alex Thepui. Haina hai dai mai geli za Purul Atongba mai. Süthai Ashok Veilou te thoi, thao geli za Thepui, Ja Thepui na Ashok Veilou e, pichena ma hai ni ito jovi golden ma hai tsing ta velo jo ni be. Ja Alex Thepui, haina china dai bu geli za Kolkata hi ni bue, dai vasu geli za National Film Development Corporation Film Facilitator, Felicitation sin bue, Ashok Veilou ni Film Director su bue. O china laire, taikun ni rekun ni takure, ni china hi za, ito Organizing Committee alia PNCM to ni ngai mo ni nakoti check hi pui la ra ni china taku pu le za kalo shule. Hai china ni film su ni cinema best director ngoli biju Look at the Sky. Look at the Sky. Cinema short films hai na ye hai International Film Festival hi ni best director ngoli biju hai hai china ni su pa biju. Look at the Sky ru cinema bi ni hai china ni vilu ngoliu e kala shue hai china ni ito Poumai Catholic me pa me keme to hi so khamo shiju vei shi te de vei shi ni sa kole ni pa bo pui ni so ku te khu we. Kala shure ni china ni javi ito Poumai Naga Catholic me to Golden Jubilee hana pi ve kole sa jo vei ju ba ni ni china kala pa ni be. So se akhai su ni javi ito Golden Jubilee hi monolith dawi chu dawi biju Dawi Sha. Monolith sa kole ni pi ni ha khai ji mo ni ito vei chu Golden Jubilee chu hana pe sa kole ni dau thu ro thu ni coloring su to sun su to su vei biju Dawi Sha ni yere le za tapa ito Organizing Committee alia PNCM to ni pa nakoti li pu le za kalo shule. Ve masa. Dawi Sha. Dawi Sha. Ve mo ju pare. In tele pure hain kai kala. Delegates maitao vako ni biju maitao list shini hall hin talu khai ru ni request surai. Judges maitao ni complain pui rai. Singing competition hi lo maitao hai pa dress su tare ru ni. Ni to hai kalu tele pui lai. Tele pui zu su lai list shini hall hin ta khai lo vei bai ru ni. Ni to hin zu request surai. De su ni ge ru ge ito program hai chit to mu ye. Program avei ta sei bi ye. Sani. Judges maitao ni ngau lu re lu zu ni to hai mai Hello. Ni to hai minus point pui zu su lai rai sani. Ni to list shini hall hin lo vei ru ni request rai. Thank you. Cho, ito niu, jia niu, kena shua niu biju, hiza taku lai, chu ito hruhe niu tsaku lu, tsaku shua niu biju, ito Ja Sale Anthony, yu ito hi sie diu su pui biju, former director, HRD, North Eastern Council, hiza tele pui su lai. Sapi hai dai su mai ti jo ini pau pui su lai, ito Ja Sale hai ti lu zu. Nya mai ro khamai sulu barai, sumai ro khamai sulu barai, khaimai ro khamai sulu barai. Suba niu ito, Poumai Naga Catholic mai meniu, daraka biju tele hi hai, pihi tavie ya ya, na ni kho ya ya, kho ya ya niu bie, su kutie ro pi hai, la sa sa niu, tai sa niu ito e, so kha ito do niu, so diu shire do niu, so pui ju mai, ti niu pau pui nai. Kalue raira kesu ni rama kalue paushu ni be, a hai su ni, yovu PNCM President, colleague maitao, Organizing Committee maitao, ni Headman, Secretary, Chairman, PNU President and team, Reverend Fathers maitao, Sister maitao, Catechist maitao, mai vei chi pao ko taili na ha ke ma, mai su za liao dai tsu di du su ha le ke via khu ta re. Lau su bu kai le din khu bu ve ke ma. Chi pao shu ya yi, chi pao shu le ma. Dai su le yi ha yo. Liao guest of honor bu ke phi me ke promotion ni. Chief guest promotion se we nervous ta lo ni. Chiro pao dau ti khai le re. Sa te pui ni dai chi pao le chuo to da le lo dan su me to pui shu ni vui le ke pui shu le si ta to ko chi pao le ti to ngai kre cho. Ani rara kai su ni rama ka lo pao le dai su le za yu Golden Jubilee de porai ngu pa ju PNCM ni Congress ni te ta yu 1973 ni ju porai ngu pa re. Etao Catholic mai le, sithi dao tu pei pe po rai chu rung ku pa re. Father mai mai shi ru cha ku, sister mai mai ka li ro rai ngo hai ku pa de, ra mai ka lo pa mo sha lo hai. Sithi ti a li ni, ju o, se be tiu ju pa lo ni, sithi hao tu ni be. Sithi dao tu pei mai ka lo pa le ke. Dzü dzü ra phei chu pei ni, pei la pa yu mai to ka lo pa le ke. An su ju ko ju, sithi to ro bu ju, to le ti ni ko ro bu ju mai to ro ka lo ro pa le ke. Dai su le Jubilee ti, dai su artha le sa ju wa ni ve dao yu ti ra. Sini ju o, mai ve ni sa sa ka ni. Kini le ve bu, kini su nu su bu, kini ve ho ju bu, ha thao kai ti ni ju o, Jubilee. Sa sa ju pu mai tai the. Ve ne su le ke. Ju ve sa pu ni sa ju dai ke ti ke. Pu rai ngu pa ju, Catholic mai ni Congress pe ju, pu rai ngu pa re. Congress ve sessional kai ngu ku Silver Jubilee na ra ju ve na. 25th Sessional Congress. Sü te pei ni, do sho ma a dai a li he, Father ka le. Sü be ju history repeat su mu he. Ju ve ni ra kai he. Sini ra mai ka lo pa le ke, ra mai li ngai le ma ke. Do theme ni Father ni pao to ve ro mo de, revive and rejoice in the Lord. Ka ki ni to sa le ra. Ni he a he ni, ke le ni vo ku ju bu re to he. Te na su shi le. Ni ni a he ni Khamai chi pao ma biu, lo su ma biu, hai tiu pe bi ni ma biu, chi pao ni ma biu, sa ke ma khai pe khai ti ni a sa le ti ni, ni le a le ni, wa mo yo ho ri le tao ni biu re ti chu ko le Jubilee ti a tha pa pai mo. Ti ni, rai ki ni to ni so lo mo biu ju, pe ve ti lo mo biu ju, so ma ro biu ju, so la ro biu ju, pe pe ro ngai khai ti ni, yo vu Jubilee a sa za ke ni, na le ke ti mai so hi pao ne. Kani chuo, ito the pu rai churung ku pa yu na le kha mure otre. Hu che re. Mai phong li la ta ku re. Catholic mai ni, Mao mai, Mara mai ni ku ni chu Congress ku ni su pu rai ngu pa re. Ito hu che re, na le kha mure. Ni chuo tai le, tai le te pe ni. Le ro so ku pu che. Mai pu pa te pe ni. Zi ro du che. Hai shi du shi bu thao chi. That's in the Christian. Jisu Krista, dai su ho ya. Yu chu cultural session ma. Christ is a culture for all men. Shi swa ma la ni. Jisu Krista, ni Naga mai ke, ni Ki mai ke, ni La mai, ni Ka ke, ni Tai ke, ni Heo ke, ni su ku hai. Jesus, dai su ma ra Jews. Ana piu non-Jews, Gentiles. Ito Jews mai wo, Jews mai wo masa. Ana piu shi thiu dao tu wi wa ni. Ito ha, i ki le mai ke, i le pao na ke, i pao ma tai angi ku ku ni chuo le mo ke. Jisu Krista te phi mai li ti shi ko le ito a li bere ti bi chuo lo bele ni. Du pi ro, te pi ro, ka pi ro, heu pi ro, ha se pi ro, ha ngao pi ro ti ha Jisu ya. Yo ku bai ti bi zi pi lo ni. Chi chi yu Christian ma li su le ke. So ju ko, ito hi ni, ni ni, chi na ma hi ni, ju ali ni wa mo tao li bero tre. Te po mo ke ye pe. Ma mo su yu ma li ba te pe ni. Ni, su ke ma ngai kai di ni bread le za. Che che yu Jisu Krista te pe ma li su se. Ani su ke mo ni. Dao Jisu dai su ra. Ni ngao ba ma le shi lo. Via wo ma le shi lo, ni pa wi mo. Sü te ye bi ni taro cho, piu wi te phi ma ali su te phi ni. Ngao ba ma khai pi che. Mai ni chi shi pao du mi ni hia che. Tu ha mai, via ho mai di to, yu via che. Sü ke mo le za, i Jisu Krista te phi ma le ti pao yu a tha pa le ma. Ani, ta ve lo zuru yu Christian ke mai. I taro, yu o cultural program te phi ni. Pao mai, ye du, pao mai, he mai. Ito Naga mai ni, ito Pu mai ni, ka ke he zi ke. Dao pai pao ni ka, pai pao mai ni ka ke he ke. Ti yu pe he cho le ke. I ni cho, cho ke. Jisu wi teaching do pi pe he. Ito pai pao mai pe he. Ye du he yo na di cho ra. Da sun dao ito Naga mai te ra. Ma vi vota mo e. Ma in data mo e. Ma in chi shi pao le mo, la shi pao le mo ti. Khu vi yu le thu vi yu Naga mai te ki shi ti pao mo. Ju to te ki mo ra. Jisu Krista teaching mo sa. Mai ve vao so, mai da so, mai ngao rai so, mai thai so. Te ro, diu ro, si pe ro, si mo pe ro. Dei tou ni ju pe di pe, Jisu Christ ve teaching mo wo. Sa te na ito follow su su lo ge. Thai pe lo re ti chu ko ito che che ju, pu thai pe mai di ku lu shi. Ani ito ni su bi re ti chu ko le, oh, i che che ju Christian ma li. Jisu Christ thai pe che che ju ma li, tin ito li lu ve. Ani, pai pao mai hi ni, pe pu mai hi ni, thai hu zire mai ni, ngao ba ju, dei sao ju, chi sao ju, ke kai sao ju, lo kai sao ju, tao li bi le. Ni pao ni ngao ba mai ni, nya ra gu pao pui, teo ru teo, dao pao te na ni, pu te na ni, i su zu zu pu ka ti ke, ni che na ma khu pu le dao, ti ni pao pui ju ko, ito Christian ma li ti pu lu ve wo, pu lu shi. Ni pai, ni pao, ni pu, ni zire ni su ma bi no, la re, da ma da, Jisu Christ ni chi pao, pao ju e, si lu mo dai. Ni pu ni, ni pao ni, ni zire su bi ro, kai di pe o. Chi chi ju, le shi ju, chi chi ju, kui hao ju ti ni su lo di ni. Nya mai, teo mai, dou bu re ti chu ko, chi chi ju, Christian ma ali di ni pu lu ve ri to. A chu ko ta ku la ju, tai le hi ro. Ali zi ve mo ni, ali cha ve, ali le shi, lu se. Ani chu ito zi mai, tao ni. Shi teo shi. Ngao rai ju, ngao ba ju, hai shi ju, du shi ju, shi teo ana dao tu ve re ti chu ko le. Ta ku la ju. Nya mai, teo mai to ro, ta ba le. Zi ve ha ba le. Ali li ngao ra, ali ngao shi ha ba le. Sa te na pui pa ma re du ni. Ju zi su ro bu ju. Church leader ke mai. Na le ke mai. Pe pu ke mai. Ra va su ro bu ju ke mai. Mai ve shi ni. Rai ke su ma bi dum ro. Ali le kai pi le ke. Rai ke pi ma bi dum ro. Ali le kai pi ro ni. Ta ku la ju. Ha ku la ju. Na le ma ke mai tao hai. Tao. Ye shi du shi pai pao ni, mai pona ni, mai ho pai ni, ni hi, a hi, zi du mo su bu du mo, a na ke mare, a teo ke mare, kai pu yo, Jisu ji ni, ti ni, shi teo ve na dao tu bu re le, ito, te ke ha ko lu Christian ma to, chi chi Christian ma li su lu sa. Chu chu tai le hi to, pu ma area ju ka. Ali ni, ali tai tai ti ti ni sao. Ali khu kai ti le ni sao, du sao. Christian ma spirit pe ru ito. I question su na ra mai ve shi ma ta ve lo zu ro bu mai ve shi. Ni zi te ni thai ki ni pe ta le wo. Ni si pe te ni thai ki ni pe ta le wo. Ni dei kai ti le ni lu ka. Dei chao ti le ni ni ra ki pe ke le wo. Mai yai pe le wo. Pe ta le mai. Ni i ro. Dei pao ha li ko be le. Te ni, sao lu ve bu sa, ke kai sao, lo kai sao, dei pao ma je be. Ana chi chi mi sao lo. Da kho ko ju, sao shi pu le, sao niu pu le, zi du mo lai bi ni, ngao rai ni, pe re ju ko le, ito Christian mai ti, pu lu shi ti, i ju ni be. Te ni, tai le pu sho le mai, ju o. Singing competition mai ha le lo kai le du su le ti ver chai ba te pe ni. I chi ro pao sho le ma, i za substitute ma le ka di ko je be ma o to re. Ko sho ta mo ge shi. Sa ni i za substitute ba te pe ni. Le substitute ba pao ba le ni. Chi pao sho le ko ju ko ha na substitute mo ka ni full player ve di ti ka le. Sa ni i pao re ha ni kai su ba le. Do sho do na ta ku le program. Vei shi ro, Ramai pe kau na ni, Ramai pe ha yu, pe yu, mi li so. A su ko, cha vei yu, le shi yu, ku ha yu ti pe, dei pao ma sha na nang ni na lo ho to re. Sa ni te pe yu Christian mai li. Catholic mai, oh, mai pe yu lun, oh, hai ki ni Catholic ti da hai. Ti mai sa li to example hi ni. Mo na hai shi, du shi, Theu shi dau tu vei lo, oh, lo Christian Catholic su le ti ma ku ti ro, Catholic ma ye du vei moi. Ta tu ni ye lu moi. Zi du ni vei moi, lo ni ito thai phe lai ma do phe mo bi le. Ani ito ni, dei ki ta ba lo ni church ki pe ni sha mo bi do mra. Ni i ni, chi yu Christian do pu yu, ye du ni ta to bi re, chi ko lo, mai so, oh, ni ni chi pao mo, ni lo su mo bi do mra, ni thai phe, a thai phe lo vei tau li be. Ni, hai ve lo zero biju mai tao. Mai le pui su nu su le mai. Ramai ni riri vechi paolai. Platinum hiro, haizü vui ni, haizü diu ni, vedale po kai ngu diu kati ba. Lie lo, danso mai i khamai po lusu mina po rai churu mara. Teni ye po rai ne ngu platinum ko i judini khe vui chile di luche ni be. Teni mai vui ni sa saka kuju Golden Jubilee nalo Ramai pe ha pe so. Kalo shore, do tsümai to phala lani brai, mai vubu ni buge. Khai Golden Jubilee, ito Catholic mai vui na hai, hani chemo te rai bre ru ni parai. Make mani as, just le Anthony velo mo ni che tau mo na ro ni parai. Che kho pare. Pi vem lo mo khai ke che mo je bre ani yo pi ni velo khai ke. Ito vui na hai che re ro ni chorai. Kalo shore just le. Le rai mai ni pau re. Pi hai thau ge lu za. Ani ini ti ti li at so za sulai. Pi hai rai ki PNCM vui president ali so ai. Po dai ju hin so ge lu za. 2004 to 2006 hai pi PNCM vui president ali so ni. Ito Catholic mai to so the vui ni li tsupu ni bie. Just le Anthony kalo shore ni ni ito takure hma hi. Ka kini hon lai ge, ka kini ri ri ni cooperation pui ni hon lai ge ro chi pau avui ni pau vui va ni. Chuo lo avui li kui lai ge, thawui ni kui lai ge lu za, Saint Francis de Sales Church, Koide Bishop. Ni tau ni suda ni bi lu za, le shi ni pa tele pun lu mai balai. Information ali. Gari number, registration number AS04BC5039. List shini ne gari hai side su ko vui ro ni request rai. Bolero pickup e, Bolero pickup, registration number ni AS04BC5039. Ni pai haina chu bile luiza list shini ni gari haina side su ko vui ro ni, ni hi za request rai. Hello. Kalo shore, tsakusho abiju, moderators hai. Ne hini, mite shuju, tele hana pio hai, ju tete hi, ito church me to hai. Poumai huzü hinou popa la, alia Ramai soushoyu lou haina peiyu teile peiyu ba doni kaloe. Alia chu tabe lou abuyu mai khemaitao etao lele ong sho abuyu church maitao nou chena maitao nou soulai buyu lou haina peiyu hai mai sou pota khaige. Leva mo shore lou haina hai, dasho mai nou souyu koko, mai veze nou kupu nou soushu la hi rune. Sa du sho peiyu nou tavege maitao la pova ta khaige. Sho lou sou ma, leva pai rao peiyu hi pala mo je vene leki ju alibe. Ana, lou haina hai, dai teile hinou souge luge. Etao 2004 PNCM Congress alia priestly ordination teile hi, etao phaosho abuyu Poumai teide hinou, phaosho abuyu Saint Francis de Sales Church Koide dasho maitao nou, first prize ngaolou abuyu. Lou haina hai ju neletao hi repeat soulai. Lou haina souyu hai etao past 20 years. Pou kaile hai tala ju teile hinou soure, ana, ju kute ma etao pai rao haina peiyu hai, ju kute shimo nou bihina rune inou luchera. Sani, lou haina hai chu executive maitao nou, etao bi hymnal hi athobu lai rune, putao nou choda ju teile le popa ana, etao lou haina peiyu hai daisou kaki nou, thobu Mumbai sa putao pani le ngailai hi rune ju etao nou. Aige nou repeat soulou nou doulou nou, neletao hinou za popa soushoyu alia Ramai, shilaju lou haina peiyu kola nou souyu soulake. Kalo shure Koide besho. Namai yok teisa ni khwa biju maitao. Nitao pai hai kevi shure aliro nitao yero ngovi shure. Chuo itao vi kalo chi poju tele his kulai. So pore thaoni lo popule tijo. Akha dana advisor Poumai Naga Catholic mai menu lo tele popule ze kalo lai. Moderator, ani tele pei wani kyalo ai. Ana je hin kyalo chi poma, kyalo mo chi ni pon na re na nai. Dawani ina no ida dance troupe, maitao dance wa, take ibere, singing competition hi, lo maitao, take ire. Sini pum da kyalo mo ai. Ma kyalo chi po, yi kyalo mo pum da yi zi pie do. Bua biju, chief guest, ni chi pao tali chi, ma ha ga, pao no mo ju, fe no mo ju, ju ida rakwa ta, shemai, ram ma wa, ju chief guest, ve lo mo rakwa ta wa le. Ve na no, ida da yi shao le. Bua biju a ki ya, ida ve no, shemai le ve. Khai ta mai ta wa wa ba ko hai shi shi shu a lie ya mai mu su hi competition singing lo ma ra dance troupe lo hai ko wi do ke ma shi shi hai ko shi wi mo e wa mo e na chi ni ji number 1 sa po no e number hai za ida wi word of thanks ye mo tsa ta re mai mu su ji kin no mo la. Ana, ma li hai ni so, to so sacrifice so, program hi, pom ka ka ni program vile. Ya, pom de ni, te ro, po sha sana, ngai ke ma, po yu, contribution su yu. Po we tele, important, te de ka, ida ko pa me so du mo she, ko cooperation po mo she, ya, so ma ma to level lo eh. So ma so, pa bu mo so, kya lo re, ina ni, po ma po ha ba ni. Ida ni, homa ni sha la li pa ka, ida ni la ha pa ka zemo re. Kya lo re, ina sa, po mo sha lo re, mo sa sa ka ya li. Ana yi po ma ni ma so sa ja mo. Hana ki na ma, ve ta ba re, hana su pu pu so, ya ji, ma so po no. Okay, thank you. Chu a we, pa da hin ko le re. Ra ra ka sa, ju we, kya lo. Chi po mo sha lo ju, ida we, chief guest, so bu ju, Sele Anthony, former director, HRD North East Council. Pure, ala pure, former ida PNCM we president ne. Pure, so to so ida ke thunu ma denu ya, to tri cha sha, tele bu sa, ida mai me hi lo, ida we encourage pa, ya, ida we chief guest ni ve mo ya, pu thao sa pu ni, program pu ve lo mo na na, ida program to bo ra bu le. Ana pu ni ida pu thao sa va ida pa me sa sa to ya sa le ba ni ja sa le ni kyalo re ina ni khai sa ni ra pa ni sha bu so ni ni sha ma so so pu o a ni ta ku le ni future ni dream le sa se so ida mam so ra chi pa kha le ya ja sa le, thank you ina ni paobu. Hai so. Ida guest of honor Thoko Peter, hana former ADC member, chuchu president BJP Senapati, and former president PNCM. Bu abi ju ito Thoko Peter, with the program ha la sa dong ma kudak ni guest of honor ya so pu apu ni na poli ve ko program ito ketluma pa me hi. So le so dubu wanu. So le Anthony, sorry. Thoko Peter. Ito we, ni kyalo sa pom shalom ha ni kyalo re ina sa ji. Ma musi thosa ito PNCM thosa ni kyalo pa bu. Asalan so ito we, ayu bu bu yu pu ma hi special invitees. Mister Dalo, President Poumai Naga Union, pu ve college ma to, sa, ya ve ito, ke thlu pa me hi, ko ve lo pu ni, ni ma kyalo sa pa bu e, next ni hi to, Delila, President Poumai Naga Naotumai Me, pu ve team ma to, ito pa me hi ve lo pu ni, ni ma to kyalo pa bu e, so ito ve ju, Mister S. David, catechist Chimai Khullen, hana ni ito theme song na sa pe, ayo program hi lo ma, theme song sa ba, maimai sou program rahi sa, sa thia sa, puwe, sa, maimai sou hi sou lebe wane, pu kyalo sa paowe. So, yowe, program in, invocation, so puyu, ito, catechist, the Siba Solomon, bo puyu, po mai, catechist, seli sa, the program, vei le deni, khai kuta seli deni, puni, invocation pei wane kyalo e. Ito we welcome note, N.G. Dahe, dane ko convener ni. So taoza welcome note pei wane pu kyalo paowe. Heni gospel voice ito father mai, sister mai. Hakhi kene pu paolu. So taoza ka daiji dan dolu so mo e. Ana hai bu ma zana so we a nimta so taoza so pei wane nimta kyalo re ina ni paowe. Te takule hia, in future hia, nimta hakhi keve so pu po ya nimta yin so. Kyalo re, ina ni, nimta hi paoluwe. Sida zai da we yu, special number, so puwe yu Baptist Youth Fellowship, hamda se we mato, paolu avei, ya avei, maimai sou hi, so puwe wane, pumda zai kyalo a, paowe. So zai ito, khaisa ito we yu, Koide Biisho Church mato, lu, hana wita hamda lu kilu mama la ngale. Na mata singing competition vela, ina hamda la vela mai jin chue do. Chu Koide Biisho mata we, vai cha cha kilu mama la ngale. Ana hamda kyalo re, nimta lu ve su pupu ya. Na u tele busa nimta lu kin na be ya, nimta hi po sa be. Kyalo re. Khaga za ida we, benediction. Closing prayer paowe ida lon, catechist lon, Ngaoni Justin. Pu kyalo sa paowe, khaga sa. Bu ma tei tei, velo bu tei sa ma tao ya. Ni ma tao program ni khai ni khai ko tei bu bu ma tao do. Khaga sa importantly, ni ma tao maimai sou kyalo re, ina, kyalo re, kyalo re, ina maimai sou paowe. Thank you. Kalo sure, ja akha dana, nini sha sha ka kaini, mai vei shi kalo zapa sha sha ne pa vei zani. Chu punctuality, jury maitao ni information li pa vei ni birai. Punctuality ju hai. Viera kai bi li khai ju la mo ro ni parai. Viera kai bi li khai ju la maitao ni ta na kai ge ro pie ju la ro ni parai. Punctuality ju hai. Ti ge le shini delegates maitao ni tina hai, choto ro ni lito ro ni khai vei ro ni ni tao hin za request surai. Chuo program akhai bi zu kure, ito tapare doni, viachi pao sulai, thauni pao lai ge luzu. Catechist Ngaoni Justin, Saint Anthony Church, Lai vei catechist ni pap, telepo luzu kalo lai. Yi chi pao lei vana talo de, Roma talo we, Roma talo we. Yi damai lo zo yi phai bun mai. Yi avi church thao na ta yi, ye avi nyu thao ta yi ha kampu maka tsana la de. Yi da chi bie lo, yi bia so na, kor hin tu bi ha kampu a ka a tsana la de. Ka tsü lai ha, yi dasun tu bie yi kai, yi a tsü a pu ho tha pra nu, a tha hin dra ma hi, a pa pa ma hi, a sa tra hi, yi mu ya pa ngau ni va nu, a kha sa nu, ni ma chi pa ngau ya, pa ngau e. Yi no ma, a tsü ma no nu, a phu no zo, a chi ma ha, chozu ro bi nu a na khana ma na nu, chozu ro bi nu a chi ma, so shi so lo lo e. So shi so lo lo bi zu, a chi ma ha, yi ta ko chi, shati ma nu, kor, pis po ta chi, shati ma hi, pa lo ho pro shi lo, kyu fo nu, pa pro shi lo, pro shi la nu. Pushilo, pushila nu, hu, a chi ma chi kha, a pu yi ta le pe, pa ta ba re. Pa ta ba te li hi zi, po yi ta shi, a chi a bao, a chi a bao ha, yi ma zi ta ta zi, yi a chi di ma ma chi lo le, ya nu. A zi a pu yi pa ta ba re. Yo ni zi ga, ni dou vei pe, ni kyu vei pe, ni chi li vei pe, ni yi chi ma ni zi ta re, yi chi ma ta la lo ya. A pu nu yi pa ta ba re. Voi, apo, yi te thi, ha atsü abo tso tha zi, yi chi lo de ya ne, mo ma chi lo de ya ne. Yi pa ne, ta ba tho ne, yi ta tu de. Tu yi vi a fo mo, pra ka fo mo ne, ta tu te li hin zi. Ma ya, zi mo ya ne, mo ya yi ha, yi ha, ha da chi ne vi pra ve le zi. A vi sha mya yi va ne, a ma ma ne yi li shi pe yi va ne, ra ma ne yi li shi pe yi va ne, a no ma ha, yi ha zi ku ti. Chi ko ti chi lu yi ha, ma ma ya pei pu se mo ne, chi lu yi ha, ra ma ni tro lu de yi ha, yi a tsa pu ha tha wa, a tha hin ra ma, a tha hin ra ma he chi pao tsu sa ne, yi pu ma hi, yi, ni ma tong chi, a kha sa pom ngao e, a tha ku, yi za ha du, ra ka chi ne chi ha, ma ya so chi ve, thobi a ho, pao sha ho ne, phili, pani phili ne, thobi, ya, kin a doi pa ne. Pei ha, yi ma ya so ne, ta de ko ti ma ya bi ha, yi pu ma hi chi, yi pao ngao ni so, pom ngao ye, pom ngao e. Program team di sulu chilo java no chu rame ka lo pa pa ta pa chi sulu mem su no la kulo inte rame ka lo pa le she. Na chi pa lai pu na e ra ko mo shi ji hi no. Teisa no i li shi pie bu chu ka shi rame na ko la pa sa lo hoe. Teisa no ne no i te me li, ne vi li ka shi, ne vi li ka khu, ne vi ka khwa ko no i te hi pi je va no Jisu Krista, ku me te me ti mi di no, ne ka ka lo hai pa mo sa lo ha pa we Jisu Krista. Ne no a ku me te pu me ti di hia li shi je va no, ne vi ma te tho ka vi he te tho pia, i te Catholic Christian hena hai te tho pia. Zo a ku me te, vu a zi lu chu, vu ka nge lu chu, mo fa re pu ngu. Ye a ku me te pa mu so, vu a zi chu, mo fa ma ka pu ngu. Hena vi ra shi thu na, a ku me te su jo. Na pa u su pi ka re, me pa de ka li he ne do hi no pa lu, a va su ka just na a ku me te kina na no fa le. He mati mati Jisu Krista ne no su da pia. A ku me te vi hena vi program su khu Jisu fa chu ko ka tu ne no a ku me te hi a jo le pi je va no. Zo ko ka tu a ku me te ne li ka shi hi no chu ko ka tu vutu lu je va no rame Jisu Krista ne ko la pa sa lo hawe. Zo a ku me te vi cultural session hene hi sa. Ne no li shi pi je va no a ku me te shu ka di su ka pi. Po sa vu chu po te pa su ka pi. E ka sa me mati mati sa ne no a ku me te hi sa vutu pia. Zo a ku me te hi chi ta li po ke pi ta bu chu mati mati Jisu Krista pa a ku me te fa a va vi su lo. A ku me te hi chi po pia ka bu me te mati mati a ku me te chief guest, guest of honor no po ke ta bu chu mati mati sa. Jisu Krista a ku me te pa ha vi su lo, po hai ki hi li ku hi, e po hai vi life care hi sa Jisu Krista ne ti sha pia pa ha vi su pu lo kha. E ma pa Jisu Krista zo hai no sum chu mati mati hi e. Su va ku a ku me te pa no ma ko le no ku le ve ma me mati mati ngu chu mati a no chu mati mati pa ha vi su kha Jisu Krista. He ve ma no ta ku ka ra a ku me te session te li bu pu hi. He mati mati sa Jisu Krista ne a ko ba bu pia ku me te pa cho a cha chu, cho ko ti vi chu vetu janu. Mati mati pa vutu lo i khalipi ma pa Jisu Krista jins no khowe. Christian kime dono suko pijo fe Mary. Ele to dono via chi po pio pu na i ra ko masi ji hino. Amen. Jisu shoi. Kalashore, ngaone Justin, Catechist, St. Anthony's Church Lai, aliro Veloza Biju, PNCM delegates mai tau hiza kalashore tini pau noi, taku laiju program taro, hai be aniu suvilo tini tau hiza pau ngau noi. Jisu shoi. Kalashore, Poumai Naga Catholic Mai Golden Jubilee, aliro 25th Sessional General Congress cum Priestly Ordination vei second day, titi ahai vei second session vei